Good morning, everyone. This is Urhobo Bible Reading Platform. Today I'm reading Matthew chapter 8, verse 28 to 31 in Urhobo language. Ọbe ri Matthew, uyovwi rọye 8, awọ rọye 28 rhi te 31. Verse 28. Ọke ro rhi vwo te ẹbẹre rivẹ rẹ orho ri Gadara, ihwo ivẹ ri vwo erhi rẹ idẹbono, re dia ohri rẹ ishi, i mu oshọ gangan, fikirẹ eriyin na ihwo gbi yivwẹ wan idjerhe yena-a. Verse 29. Rẹ ayen vwọ mrẹ, ayen de kperi tanẹ, Die avwanre vẹ owẹ gbi ru, wẹ Ọmọ rẹ Ọghẹnẹ? Wọ rhe vwẹ oja re avwanre bẹsiẹ rẹ ọke rẹ avwanre vwo te? Verse 30. Vwẹ akakọ rẹ etiyin na, otu rẹ isi herọ ria emu wọ. Verse 31. Irhi rẹ idẹbono na da rẹ gangan nẹ, Wọ da djẹ avwanre vwo nẹ, gbe jẹ avwanre ra ro evun rẹ isi na. Thank you.